Hello, ripengrang, angaba on·tisa District Council-ni gimin aganatna sikenga. Da·o an·chingni District Council-o chakatpilani kragrikdoko ong·engjok, vote pu·nani ong·enga. Bimingtangko on·tokengaha, aro indake an·tangtangni palti gita, palti ticket-na apply ka·emingna kamko ka·tokengjok, songantichi uenengjok. Iani gisepo anga social media-rango nikani gita, Johirul Islam Sorkar maiba minggipa, biaba on·paengana, aiao inmanjok angni jagokba. Mai dakgipaha. Ia an·chingni District Council-oara Bangalrangba chakatna krae nikaiama? Hais, angade ong·nikja. Ia an·chingni Council-ara jatni chong·motan A·chik jatni niam bidik. Uko bia u·ipagenma? Jatni niamko biara aganpana man·genma? Nokna on·na, gro jiani, jikgitina kokrengna, sia sio bia bio, aro uandake noksamiang sari gaaniko uandake jatni culture-ko bia ia niam bidikko dakpana man·genmare? Nokchaksangna nangja ine angade raken aganna namnikgenchim. Gipin jatrang iano District Council-ode chakatnan kraja. Aro iano vote on·anioba A·chikrangna agrede, jattangna agrede on·na kraja. Maina ian an·chingna dingtangmancha on·giminsa, Assembly ong·ja iade, District Council-sa, niamko iano done jakkalanisa. Unigimin iako anga an·tangde namen namnikja, aro ian development-na miksonge chakatenggipa ong·ja. Jatni niamko pangkimi rakkina, jatni niamko ripingna ingipao iano chakatenga. Unigimin angade namnikja, namnikja, namnikja. Raken agana namnikja. NGO-rang maina uko agani dongna nanggen? Nokchakna nangja. NGO-rang kam ka·bo rake angade agangen. Aiao gipin jatrangsan dake ong·ode. Niboda da·o. Anga Phulbari, Singgimari, aro Rajabalarangoniko niatemingna angade duk ong·a. Indakpile an·chingni A·chik jatrangni dongram biaprangko sekroroe sekroroe an·chingni A·chikrangkosa pechal ka·engjok. Da·o indakgipa jatrangko an·chingara nokchakode, aiao inmanani ong·a badiagipa paltirang uko ra·chakgen. Paltirangba A·chik jatrang ong·ode name chanchibo. Maina ian development-na ka·gipa, chong·motan man·gnini gimin ong·ja District Council-ode niam bidikko name rakkiani, chanchiani, a·song chigako ripingani, tarianisa. Ama a·songko nambatroroatna, A·chik jatko didona ine miksonganisa ong·a. Iako biara Bangal mangmang iano dakpana man·genma? Uni gimin na·simangara namnikama namnikja? Namnika ong·ode namnika, namnikjaode namnikja aganatchimbo. Angade 100 percent agana, gipin jatrangkode ia District Council-ode member-na chakatatjaode nambata. Iao kraja. Anga an·tangde raken agana. Kra nikja. Uni gimin bini apply ka·anirang dongo ong·ode lekkakon on·atpilchina. Aro iako name dake chanchiemingbana paltirangba ticket-rangko on·pachina. Aro chakatnan on·na nangja ine angade aganna namnika. Hai ripengrang, na·simang mairokom, angade ukon rake agana on·na nangsangja, angade krae nikja. Uni gimin anga ia somoio na·simangna chakpaniko on·ata, angaba namnikja, namnikja, namnikja inesan aganatgenok. Una agrede angade kata bang·e man·jajok. Sakantikon miteljok, na·simangba namnikjaode namnikja ine aganatbo hai. Ripengrang, sakantikon mitela, ian angni aganatbaani.